Moilan te nap mei, moilan te nap mei. Taowe tenap a Konyak ngao me ngao ya a pai kelak. Taowe Konyak ngao a, Konyak kahta she ipu ja me Konyak ngao taowe meiyang üpong yetao. Hüyangpoi taowe Konyak ngao malak shinglak jingne taowe yo onge nyih phe me wangnyak wangngai taowe ngangnang. Hangne she kema, yanne Konyak nyupu kahta, Konyak kahta, no. Jia. Hüpoi taowe Konyak kahtok me taowe meiyange yengoh. Wangpeng 5, 5 years hei tao Konyak kahtok me ngohyangki. Mokokchung me sha, Jorhat me, Tuensang me, no. Ülao nyoi me sha taipu, tenyih tengoi she, out of Nagaland me, tenyih tengoi she, hatüo Karnataka state me, Bangalore hei Mysore area me ngohnang. Tüo Konyaklante ihupu ngaomük ja hatüo ngohnang. Konyak kahta she iyange, nük hahman, awi jing shi, hahyangki man ha she ipu no, hangne yemanpu. Taowe tüo te yashan pei. Konyak kahtok me ngohpu yangnange Konyak me ngohnangki. Ülao jing me ngohpupa yejipu khei no. Ülao jat me ngohpupa yejipu khei no. Ülao jing, ülao jat, ülao tribe me ngohpupa angtüoh. Hüyangpoi Konyak, yoi nyupu jing me ngohyange Konyak ngao ngaopu hangne yeman. Taowa tüo 2006 me Konyak jaikei mo tüo nyanyange, taowe hatüo jeng article phatepu. No, hatüo me taowe Youth Convention yongkao me jamwante tao hatüo ipu ja. Konyak kahtalan üham ngao me ngaopu a, hatüo meeting yahwante no, phaopalan meeting jampu kih ngohnangki she tao hatüo 2006 me, hatüo yongkao Youth Convention me jamwante tao hatüo ngaoyangki. Hatüo kih a, Konyak kahta a, Konyak ngao malak shinglak jingne yonge wongpong ne mengnang. Hangne she kema yoi nyupu ngao khei. Hatüo jingne Konyak teman a, Konyak ngao ngaopu malak shinglak jingne ngangkei o she youth chilalante tao hatüo numante juteih hatüo i tamnang. Manyang ngohpalan, shingyang ngohpalan mongta meng, yeshing yemanpalan, shinglak malak jingne ngangkei o she numante yophei topu ngaolan hatüo jaine tamnang. Taowe Bible mepu ngao ja ihunangki. Moilanne jaipu khei. Hatüo Job te tokpu no. Job-e kahtoknyu me hangshin iye hak hei longpa. No, jamloi-a i me mot ngohpu. I jing mot jeng i ye ngohlak. Hangshin ne yinmok yinha tam ngohpu. Hangshin ne yongnok yannok we tam ngoh, we ngohpu. Hüyangpoi Job te tokpu peiwante no, ja phei me ja, ja phei me ja, ja phei me ja she ite tokpu peipu khei. No. Iye üküm me hanghi ipu shi. I came naked and I go naked. No. Iye ükeng me pei. No, kahtoknyu ükeng me peipu khei. Empty, no, ükeng me peipu khei. Üne ükeng me mu tailak. No. Jia, hatüo kih a, teman üyin no, ükeng me pei, ükeng me tailak a ja. Tüokhei, hatüo kahtoknyu me teman üyin ngohwante, yo onge Kahwang te yophei tonge teman jinte ngohlak. Jai ja te ken te ngohlak, jai te shüpshe yahye ngohlak. Mosa pu ngao jeng moilan-e jaipu khei. Mosa yingyin ja te nyine tamlak she iye shingshao phei heptaopu te sha yingnyu ja ngohpu nyine menge tampu khei. Jia, Mosa ütinglakpu te Kahwange janpu khei. Elijah hipa-e wei yekeipe, wei ta keikei she itaopu te wangpeng 3, likeng 6 wei yekei ngoh. Üne mu wei kei pha she iye yop. Üne wei kei. Tüokhei Elijah hipa te phapu hüngao nang te phalak a ja yo. Üne Mosa te phapu hüngao nang te phalak a ja yo. Moilan-e Kahwang te ütinglak a, moilan-e Kahwang te yop kema, hatüo kahtoknyu me yoklak, yeshinglak, yemalak ha mo yenang ja. Tüokhei ükeng me pei, ükeng me tailak a ja. Ken ja ngohwante teman Kahwang te ütinglak a ngoh ha o she moilan te hatüo ngaolan ponge tamnang. Thank you.